The doctrine of substitution. Ita tapom if you're, if I were, like, is familiar with era ka kapas doctrine of substitution. Praise the Lord. Pokun ewe chok. Okay. Ruemon. Three. Iwe, that's good. Pwe ewe kapasen Kot epwe sen fresh ngenikich. Amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, uwa pwan ekis chok fosun Merika. The doctrine of substitution, iei sokkun nikinikin. Jesus Christ died as a substitute for humanity, suffering the punishment for sin on behalf of others. This allows people to be declared righteous through their faith in Jesus. Amen? Jesus Christ a mano, nge usun nikinikin a sapini aramas. Ururun nenien aramas ewe, repwe mano won ewe irapenges ren ar tipis. Nge a switch out tini, a wisen tota won ewe irapenges. Iwe a wisen angei ach kewe punishment. A wisen angei niwinin ach kewe tipis me won ewe irapenges. Iwe met a fis non na fansoun, a ekkesiwini usun nge a fen angei ach tipis nge an ewe pung a ngenikich. Ina ena doctrine of substitution. Amen? Praise the Lord. Ewe, second verse. Oh, wait, let me read the Chuukese first. Non ewe 1 Peter 2:24. Jesus bore humanity's sin in his body. Yeah. Non fosun Merika. Non fosun Chuuk, era Kraist a pwisin uwei ach kewe tipis won inisin, o uwereta won ewe irapenges, pwe kich sipwe mano seni tipis o manau ngeni pung. Ren an kinas kana sia kuna pochokun. Amen. Praise the Lord. Second verse we're going to read is in the book of 1 John. 1 John chapter 2, verse 2. 1 John chapter 2, verse 2. Brother Ramesai, I don't wanna keep on talking that play. 1 John chapter 2, verse 2. Non fosun Merika, it's on the screen. And he is the atoning sacrifice for our sins, and not only for our sins, but also for the sins of the whole world. Amen? Non fosun Chuuk, iei met a apasa. Era pwisin Kraist, i ewe popun pwe ach tipis kana ra museno. Esap ach tipis chok, pwe pwan tipisin aramas meinisin. Amen? Hold on to those verses. We will read many verses before we nennewomi meinisin. Iei sipwe chok wor ennetin non nouch ei puk, pwe sipwe anneani key scripture. Other scriptures will be in the book of Romans, Romans chapter 3. Romans chapter 3, verse 21 to 26. Verse 21, ina mi nom won na screen. But now, apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference between Jew and Gentile. For all have sinned and fall short of the glory of God, and all are justified freely by the grace through redemption that came by Christ Jesus. God presented Christ as his sacrifice of atonement. Amen? Through the shedding of his blood, to be received by faith. He did this to demonstrate his righteousness, because in his forbearance he had left sins committed beforehand unpunished. Amen? He did this to demonstrate his righteousness at the present time, so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. Sipwe anneani non fosun Chuuk. Fosun Chuuk iei met a apasa. Nge iei, a pwano minne Kot a fori pwe aramas repwe kuna pung ren. Esap fis ren ekkewe annuk, ina mo ika Moses, ekkewe annuk me ekkewe soufos kapas ra pwarata usun. Kot a fori pwe aramas ra kuna pung ren ar nuku Jises Kraist. Amen? Era Kot a fori pwe aramas ra kuna pung ren ar nuku Jises Kraist. Kot a fori ei ngeni chokkewe meinisin mi nuku Kraist. Pwe esap wor sokofesen nefiner meinisin. Pun aramas meinisin ra tipis. Era met aramas meinisin? Everyone. Aramas meinisin ra tipis, ra pwan osun ningen Kot. Nge ren an Kot we nifangen umoumoch, esap kamo. Praise the Lord. Ren an Kot, ika fangeno, an Kot we nifangen umoumoch esap kamo, aramas meinisin ra kuna pung ren Kraist, ewe mi angasaer. Wow. Kot a fangano Kraist, pwe ren an mano a fis omusomusen an aramas tipis, ren chok pokiten ar nuku i. A musuno ach tipis pokiten met? Ren ach nuku. Era Kot a fangano Kraist, pwe ren an mano a fis omusomusen an aramas tipis, ren chok pokiten ar nuku i. Very clear, ika met? Pokiten ach nuku Kraist, chok ewe a omusano ach tipis. Kot a fori ei an epwe pwarata pwe i a pung. Kot a fori ei pwe epwe pwarata pwe he is the righteous one. I ena a pung, ika met? Pun non an mosonottam esap apungu an ekkewe aramas tipis ra fori me mwan. Wow. Amen. Praise the Lord. 26 era, nge ikenai, Kot a fori och fan iten an aramas tipis, pwe epwe pwarano ar pung. Ren ei Kot a pwarata pwe pwisin i a pung. A pwan fori pwe ir mei nuku Jises repwe kuna pung. Very clear, ika met? Ren ach kuna pung mwen mesen Kot, ren ach nuku met Kraist a fori fan itach won ewe irapenges. So here is a very important question. What did Jesus do on the cross? Or what happened on the cross? What happened on the cross that when you and I hear about that story and have faith in it, iwe a musuno ach tipis, our sins are forgiven. What happened on the cross? Iei sipwe nennengeni ikenai. Amen? Sipwe nennengeni met a fis won ewe irapenges. What went on to the cross of Jesus that when you and I simply believe, iwe a musuno ach tipis. Era ren chok ach nuku, iwe ach tipis a musuno. That something must have happened on the cross. Si chok nukunuk, iwe a fisita i. Amen? Mwareiti Kot. Sia anneani ika era aramas meinisin tipis, ese wor emon a pung. Non Romans chapter 5, verse 19, non fosun Chuuk, era pun usun aramas meinisin ra tipis pokiten an ewe emon mwan anneasonap, ina chok usun chommong aramas repwe pwan kuna pung me ren Kot pokiten an ewe emon mwan anneasochis. Non fosun Merika: For just as through the disobedience of one man, many were made sinners. This verse has become one of my favorite verse lately. So also through the obedience of the one man, many will be made righteous. Pokiten an Adam mwanino, disobedience, kich meinisin sia uputiw mwirin Adam, uputiw non disobedience. Ika met? My youngest son, Nathaniel, is 3 years old. I didn't have to teach him how to lie to me. Emi fesina are pwe waken ngeni. I got nengeni wa, man, you're only 3 years old and you're already lying to me. I don't even have to teach him to lie to me, but he did that all of his own. Pwe kich meinisin, sia uputiw, sia chok nom non disobedience, pokiten ewe ewin mwan, Adam. Iwe nge Kraist a war, iwe i ena a wisen obedience fan itach meinisin. Did you guys catch that? All of us, before Christ, we live in obedience every day, and we don't even care. Yeah. We live in obedience, fori tipis, sise wonge ekieki. Until one day, we heard the gospel of Jesus Christ. Sia fokkun memef ren an umoumoch ngenikich. Sia etiwa Kraist. We say, "Okay, Jesus, thank you for dying for me. I believe in you. I receive you as my Lord and Savior." And then we're on this new journey where we want to be obedience. Ika met, sise chiwen mochen sipwe disobedience usun Adam, nge sia achocho ngeni ach sipwene obedience usun Jises. But the problem is, I already read it. Ese wor emon a pung, meinisin kich tipis. Even though kich sia nonnom non Christ, many times sia pwan mwanino, sia pwan disobedience. You get it? But this is the good news. Pokiten sia nonnom non Christ Jesus, He is the one that lived the life that is obedience 100 percent. An we nom won fonufan. You get it? Kich ach sipwe nom won fonufan, we try our best to live in obedience. Nge fan chommong kich mi pwan mwanino non anneasochis. Yeah. Nge Kraist a wisen manaueni ena manauen obedience mi 100 percent. So check this out. When you believe that Christ died for you on the cross, God now looks at you as if you're the one who lived that obedience life mi 100 percent. Ina ena substitution. Yeah. Ina ena substitution usun nge, because you believe that Christ died for you, God now looks at your life as if you live Christ's life, mi 100 percent obedience. Sia nom non Christ, fan ekkoch kich mi mwanino. Nge Christ, when he was here, did you guys know that he lived 33 years? Won fonufan, an ewe manau won fonufan. Nge in those 33 years, esap fan eu epwe disobedience. Unusan ena 33 ier, mi manaueni ei manauen anneasochis ngeni Kot. Nge kich sise tongeni. Kich sise tongeni. Nge ren ach sia chok nuku nge e mano fan asengesich, usun ita nge sia 100 percent obedience. Amen? Kot a nengeni kich, iwe a switch out ini. A angei Kraist, manauen Kraist ewe mi obedience, a wata woch, nge manauach ewe mi disobedience, a wata won ewe irapenges fiti Kraist ne mano. Amen? Iwe ina ach kinisou. Ina ach mwareiti Kot. Because we cannot be 100 percent anneasochis ika obedience. And Christ lived that for us. Ina ena doctrine of substitution. Ina nikinikin ena sasingin ena doctrine of substitution. Mwareiti Kot. Iwe met wisach? Wisach sipwe chok kinisou ngeni Kot. Sipwe chok mwareiti Kot. Ren an umoumoch ngenikich non Christ Jesus. Because even though many times we would do our best, ach sipwe manaueni ena manauen obedience, nge fan chommong kich mi pwan fail. Nge ina ach kinisou ngeni Christ, when He is the one that lived that obedience life to the fullest. Amen? Mwareiti Kot. Praise the Lord. Iwe mi wor kapas eis. So then, if Christ a wisen manaueni ena manauen anneasochis 100 percent fan itei, mei chok upwe fen pwan manaueni manauen anneasochis? Mi tongeni wor ekkana kapas eis. Ika pwe e wor ena sokkun ekiek non om ekiek, upwe encourage you. Ena voice e come from the enemy. Pun om ka achocho ngeni om kopwe manaueni ena manauen anneasochis, a pwarata you are a follower of Jesus. Even though kopwe fail from time to time, nge om achocho ngeni ne manaueni ena manauen anneasochis, a pwarata. That's evidence that Christ is your Lord and that the Holy Spirit lives in you. Amen? Praise the Lord. Mwareiti Kot. Okay. Let's go back to 1 Peter chapter 2. This time I'm going to read verses mi nom won ewe verse 24. 1 Peter chapter 2, I'm going to start won verse 21. Verse 21 says this. Era pun iei minne Kot a korikemi ren, pun Kraist a pwan riaffou fan asengesemi o nikiti ngenikemi eu nenien appiru, pwe oupwe tapweno mwirin non ipwan. Sipwe tapweno mwirin Kraist non ipwan. Ifa ekkana ipwen Kraist? Era, esap fori och tipis. Esap wor emon a rongorong ei kapas chofona seni non awan. Amen? Kich aramas, yeah, very easy sipwe mwanino non kapas chofona. You get it? For example, I'm just gonna use myself. My boss came in while I was working at my area. Iwe a tori, I really, "Frankie, what have you been doing?" "Oh, I was doing this, I was doing this." Iwe ua papaseta ekkoch. "Oh, and I was doing that, and I was doing that." Iwe a no seni. I was like, "Oh man, why did I say that?" Usun mi ua mochen nge epwe pwapwaiti, yeah. And in doing so, I was lying. Iwe ke, Jises era, esap wor och kapas chofona epwe tou me non awan. Christ live ini ei manauen esap mo wor ei kapas chofona fan eu e tou me non awan. And when you and I believe that He died on the cross for our sins, guess what? God looks at you as if you never tell a lie in your entire life. Amen? Simply because you believe Jesus died for your sin. When you believe that Jesus died for your sin, He lived a life that not one lie came out of His mouth. And because we believe that Christ died for our sins, God now looks at you as a person who never lied. But your life that is full of lies, a fiti Christ ne mano won ewe irapenges. Your life that was full of lying every day, or every other day, or maybe every 3 days, is now on Christ, on the cross. Mano fan itach meinisin. Amen? Praise the Lord. Amen? Verse 23, era nupwen ra kapas ngau usun, esap pwan ponueni non kapas mi ngau. Amen? When Christ was carrying the cross, people were spitting at Him, calling Him names, but He did not say one word back to them. Nge kich, emon sa kapas ngau fan itom, even if you don't say it non awom, nge non ekiekum me netipom, ma kana ar mi ier me ier me ier. Pwata ke tongeni apasa kana fan itei? Nge ekkoch ir mi tongeni fen me apasau, ma kana ar mi ier me ier me ier. Ach Samon Jesus, era, He was silent. He did not even say a word back to them. And again, when you and I believe that Jesus died for our sins, God looks at you as a person who never says something back to your enemies. Amen? Yeah. Ina a great doctrine of substitution. When Christ was on the cross, meinisin om kana fofforungau meinisin a fiti ne mano. Iwe, era ese wor kapas ngau ngeni fan iten ekkewe chon kapas ngau ngeni fan iter ika fan itan. So when you and I believe in Christ, pwe mano fan asengesich, Kot a nengeni kich ita nge sisamo fefani ach sipwe kapas ngau fan iten emon. Iwe pwan iei, ach mwareiti Kot, ach kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngeni kich non Christ Jesus. Amen? What is our part? Our part is to say, "Thank you, Jesus." Yeah. "Thank you, Lord, for dying on the cross for me." Now God looks at me as a person who never said anything, any bad words toward another person, because Christ lived that for me. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Era nupwen aramas ra eriafou, esap pwan eniwini. How many times emon aramas ika fitu aramas repwe eriafou non manauom? Iwe ka pwan, ke eriafou ei. Iwe fen pwan eriafou, usap tongeni chiwen kunok non fitu ran mo, pwe ua maroson mo non fitu fansoun. Usun nge sa eniwini ngeni. Paipen era met, kosap niwini ngau ngeni ngau. Christ Jesus a wor chon fori ei mi ngau ngeni, nge ra ese eniwini ngenir niwinin met ra fori ngeni. So when you and I believe that Jesus died for our sins, Kot a pwan nennengeni kich, nge usun ita nge esap fan eu ke niwini ngau ngeni emon ren an niwini ngau ngonuk. Amwarar are. So that's what happens on the cross. Remember the question I asked earlier? What happens on the cross? Meinisin ach kewe tipis a tota won Christ Jesus. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Nge a nouwan epinukunukoch won Kot, ewe soukapung mi ani pung non kapung. Praise the Lord. Verse 24, sa fen anneani. Kraist a pwisin uwei ach kewe tipis won inisin o uwereta won ewe irapenges. So, meinisin ach kapas ngau fan iten emon, meinisin ach foffor ngau fan iten emon, meinisin mettoch kich mi fori mi tipis, a fiti Kraist ne mano. When you believe that, Kot a nonnom ngonuk, as if you live Christ's life, ewe mi righteousness, ewe mi pung, non ukukun 33 ier Kraist a manau won ei fonufan, esap fan eu tipis. But when we believe that He died for us, all the wrongdoings kich mi fofori non unusen manauach, a fiti Kraist ne mano. Amen. Mwareiti Kot. Let's recap a little bit. Yeah. Ewe Romans chapter 5, verse 19. Era pokiten an emon anneasonap, kich meinisin sia pwan anneasonap. Ewe pokiten an emon anneasochis, Christ Jesus, kich meinisin sia nikinikin nge kich mi anneasochis. But we're actually not. Ika met? Yeah. Nge pokiten we believe that Jesus died for us, we now look like a person who live a 100 percent obedience to the Word of God. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Non fosun Merika, era, "For God made Christ who never sinned." Episi wo? Episi? Mwareiti Kot, a? Era, "God made him who never sinned." Iera, ach Samon Jises. "For God made Christ who never sinned to be the offering for our sin, so that we could be made right with God through Christ." Fosun Chuuk, Kraist ese fori wo, ese fori an tipis, Kot ese fori an ei tipis. Nge fan itach, Kot a fori pwe i a tipisini tipisich, pwe kich sipwe kuna pungun Kot non i. So every sin that we've ever lived, meinisin tipis kich mi fori, iteitan fansoun manauach seni ne kukkunuch tori ach sia watteno. Nupwen we hear the gospel of Jesus Christ, sia nuku nge Kraist a mano fan asengesich, Kot a nonnom ngonuk, iwe a angei manau mi tipis, wata won Kraist, an epwe mano, fiti ne mano won ewe irapenges, iwe a angei manauan Jises ewe mi pung, non ukukun 33 ier, iwe a wata womw, as if en ewe ke fen manaueni ewe manau mi pung. Amwarar, e? That's the doctrine of substitution. Ina pwata when we believe, Paipen era nupwen sia nuku, iwe Kot a transferini manauan Kraist ewe mi nimenimoch, wata womw, nge manauom we mi nimenimengaw, manau we mi uren tipis, a fiti Kraist ne mano won ewe irapenges. That's what happened on the cross. Amen? Praise the Lord. Mwareiti Kot. Non puken Ipru, sopun 10, wokisin 14. Era, "For by one offering he has perfected forever those who are being sanctified." For by one sacrifice, an Jises ewe eu chok sacrifice won ewe irapenges, era, he has made perfect forever those who are being made holy. Non fosun Chuuk, era, pun ren eu chok asor a unusochuno chokkewe meinisin mi kuna nimenimoch seni ar tipis tori feinfeino chok. Forever. Ach tipis a musuno feinfeino chok pokiten ach nuku met Kraist e fori fan itach. Esap ukukun chok 30 ier epwe omusano, era forever ach kana tipis meinisin a omusereno. Ngeni chok ekkewe ir ra rongorong o nuku nge Kraist e mano fan asengesich. Ina popun Hebrew chapter 12, verse 2, era sipwe fix our eyes on Jesus. Why should we fix our eyes on Jesus? Pun i ewe a fori mettoch meinisin won ewe irapenges fan itach. Amen? Praise the Lord. Non fosun Merika, era, "Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith." Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. What did Jesus say before he died on the cross? Era, "It is finished." Met a wes? Non fosun Chuuk era a wesino. When I was in Chuuk, mi wor eu sipai. Ekkewe fefin me mwan ra watte seni, they forced me to, no, I wouldn't say force. They asked me upwe sipaini Jises an ewe a mano won ewe irapenges. At that time, I didn't know what it means when Jesus said, "It is finished." Won ewe irapenges. Iwe ra ereniei, kopwe sipaini Jises nupwen an ewe a mano. So, I was on the cross in the church. Ra wata mettoch mi parapar won mesei ta pwe ua kan kucha. Iwe a tori ewe fansoun, upwene minatiw ei, iwe ngang upwe ururu ta upwe apasa, "It is finished," ika a wesino, iwe ua pretend to die. Tori ena fansoun, use apasa "It is finished." Ua chok minatiw chamwei, iwe pretend to die, iwe ekkewe mwan me fefin re nom fai ra ereniei, kopwe apasa a wesino. Say that it is finished. Iwe ngang wor emonungawono chok. Emonungawono chok won ewe irapenges, I did not say "It is finished." And today, ua weweiti pwata Jises a apasa "It is finished." Wewen nge a awesano ewe angangen omusomusen ach tipis. Amen? A awesano ewe angangen omusomusen ach tipis. God looks at you as if you live Christ's life, which is perfect. The Bible says, "Be perfect as your heavenly Father is perfect." That's a problem. We cannot be perfect. Yeah. We will try to be perfect, but we will always fail. But praise the Lord, Christ lived the perfect life for us. Amen? The Bible says, "Be holy as I am holy." Your God in heaven is holy. The problem is, we cannot be holy 100 percent. Yeah. Sise tongeni ach sipwe pin 100 percent. Nge, praise the Lord, Christ lived the holy life fan itach. Iwe nupwen kich sia nuku nge Kraist e mano fan asengesich, Kot a nonnomuk as if you're a person who is holy and perfect, pwe ka manaueni ekkana manau. But really, it's not you, it's not me. It's Christ Jesus, our Lord. Amen? Mwareiti Kot. Iwe ina pwata sipwe chok kinisou, me mwareiti Kot all the time. Ren an umoumoch ngenikich non Christ Jesus. You know, God has done everything in his power to help us not to go to this place called hell. There are many religions out there. This one religion is universalism. They do not believe that there is hell. They believe that when everybody die, they just go to heaven. That's or hell. But let me tell you something. Hell is very real. Yeah. It was created for Satan and his angels. But when we don't believe that Christ died for us, sia mwo fiti Setan e turong non ei neni itan hell. You know, when people get arrested here on earth, they have hope. Nupwen ra fiti ar court dates, people, the judge will tell them, "You have 10 years, you have 5 years." So when they go in prison, there's that hope. Yeah. Mi wor non epinukunukoch, in 5 years I'll be out. In 10 years I'll be out. But when people go to hell without Jesus, there's no hope. Ese wor ren ekis epinukunukoch. Aramas ir mi arrest non fite ier, mi wor ren ekis epinukunukoch, "Oh, in 2 years I'll be out." Yeah. But when people die without Jesus and they go to hell, wesewesen no hope, but fear, nuokus, tori feinfeino chok. That's why I want to encourage every single one, every single one of us today. God made a way so that we will not go to that place. And that way is in Christ Jesus, his Son. Amen? Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kinisou ren an Kot kapas ngeni kich ikenai. Amen. Kraist a manaueni ei manauen anneasochis fan itach. Kraist a manaueni ei manauen pin fan itach. Kraist a manaueni ei manauen nimenimoch fan itach. All we have to do is place our faith in him. Iwe kich sisap tongeni ach sipwe pwan no manaueni me riaffou. Iwe ina popun, as I was preparing what to preach today, I said to myself, this is probably one of the most important messages I preach today. Not saying that all the other messages I preached before is important. I just feel it in my spirit that this one, a men osesen important. Pwe sipwe weweiti what happens on the cross. Ika met, ina met a fis won ewe irapenges nupwen Kraist a mano fan asengesich. Iwe ina popun upwe tingor ngenikich, if there is one person, are there right now, kosap mwo fang manauom ngeni Kraist, pun epwe nemeni, epwe omusano om tipis, pwe kosap no non ei neni mi riaffou. Ikenai ei ran mi fakkun murinno ngonuk. Amen? Ika kosap mwo etiwa Kraist pun om Samon me om Chon Amanau, ikenai ei ran mi fakkun auchea fan itom. You don't know if tomorrow or pwan manau non om kopwe tongeni make that second ekiek, e? Iwe ina popun sipwe aneasochis kon, nge if you're that person, ika en mi nonnom ngeni mi mefi kapasen Kot ikenai, I want to invite you, om kopwe tou iwe ka pwisin cry out to the Lord. E, Kot epwe fokkun save-inuk, Kot epwe kuna om nukunuk, iwe a nimetuk seni tipis, by the blood of his own Son, iwe a receive-inuk om kopwe emon noun feinfeino chok, feinfeino chok. Mwareiti Kot.